कोई की भी नी सुनूँ हूँ तो, मतलब म्हार तो सुनाय नी, म्हार तो बहुत ऊंचो सुनाय, मित्र हूँ। जब सुनतो थो नी हूँ, तो मतलब तमारे कई बताऊँ, इन्हें कमर को कमर बाण बनी गयो। अरे भगवान, सवेरे उठो ने चाय पीने जाओ कमरा में, तो गृह लक्ष्मी जब तक चाय गरम करे नी, चाय गरम करी के अने उना कप में डाली के न अपने दिए न अपन वा चाय पिया, इतनी देर में 12-13 काम बतई देवा, मतलब, है नी, दिमाग हीज खराब कर दे। तो भैया, अब कई करनो है ना, कैसे? मतलब काम करने से कोई दुख नहीं है यार, पर तम खाली म्हारे जदे देखो जदे ना, जदे देखो जदे म्हारे जोती दे। तो ऐसे करता कई म्हा हूँ भी थोड़ो बहुत तो म्हारा में भी मनक है, थकतो होगो, कोई मशीन तो है नी। और मशीन में भी तमारे जो है कि पेट्रोल डालनू पड़े, डीजल डालनू पड़े, आयल डालनू पड़े, टेम टेम पे उकी सर्विसिंग करानी पड़े। यानी सर्विसिंग करने को टेम आया, ठंड ने कदी कई काजू बादाम का लड्डू है कि हलवो है, खवाय ने थोड़ी ना शरीर में ताकत आए, तो जदे तो जाओ तो तम पाव भर काजू, पाव भर बादाम दी दे भैया। ने पाव भर घी लई के ने उना रवा में दो तीन दन हलवो कर लो, ने 2-2 चिम्मच सबकी प्लेट में धरीन दी दो, ने के यो ताकत। ताकत कई, असा है कई ताकत? कि 2-2 चिम्मच दो दन खवाड़ देन के, हाँ, अब भैया, अब तू भीमसेन बनी गयो यार, अब तो तू कोई के भी नी आन देगो यार, अब तो तू 10-12 के रपेट देगो। शरीर के मालूम भी नी पड़े कि कई ठंड हैगी है, ने लड्डू खवाड़ी रहा कि हलवो खवाड़ी रहा, उका पेला खत्म मामलो, बर्तन धोई जाए। अन फिर कहो के, "यार, काम कर, तू तो काम करे कासे, ने कई सरू करे, ने केतरा दन करे?" चाय को कप इतरो महंगो पड़े, इतरो महंगो पड़े, वो सवेरा सवेरे की चाय पीणू कि हे भगवान, थारी आस। एक कप चाय में तो इन्हें वे दफोर तक फुर्सत नी आन दे, इतना काम बते दे। अन म्याड़ी बई बाबूजी कने जाओ तो बई बाबूजी कने अलग, वा घर कने जाओ तो तम चली जाओ, जाओ निराव काट लाओ, जाओ उनी गाय के माँ बांध दियो, उको पोटो हेड़ दियो, हूँ या दूसरा काम में करी रही है ने, उनके खड़ लाके दियो ने, उनका लवारा लवारी के धवाड़ दियो ने। अन म्याड़ी बई बाबूजी कने जाओ तो, "कारे, उने खेता गयो तो कि नी तू? उने खेता, उने पड़ोसी ने मेर काट ली।" जब तक बई कही कि उने मेर कई काट ली, उने पड़ोसी ने आए वाला ने मेर फाड़ ली है। अन म्याड़ी तम्मा छोरा ने खंबा नी गाड़िया, अन आई अड़ी कांटा नी लगाया, अन माँ की जगह बैठने नी गयो, माँ की जगह नुकते नी गयो, माँ जानो पड़ेगो, उन्हें बेजी का समीचार लाना है, वहाँ की जगह जानो है, वहाँ खाद की थैली मिली न, छोरा सा खाद की थैली लेने नी जवानो, अरे आखा गाम ने खाद की थैली ना ली ली न, तमार सा भी तो खाद ही नी लेवानो। हैं? अरे उनका कने जाओ तो उनकी रामायण अलग ही छे। छोरा छोरी का कमरा आड़ी से निकलो तो, "पापा, पापा, माँ सर तमार याद करी रहा था, माँ मैडम तमार याद करी रही थी।" मैडम क्यों याद करी रही थी? म्हारे आई जाऊँ वहाँ, अब फीस को की रही थी। तो पापा को बोलना कि दो तीन महीने की फीस जमा नी करी। ए भगवान, क्यांड़ी जाऊँ, याड़ी जाऊँ। म्याड़ी बायरे निकलो कि बूट पेरो न कि अबे चला गली में, तो जब तक कोई किराना की दुकान वालो दावा लगे थे, "दादा, कई हाल चाल है? अन दादा, ये थोड़े सामान लानो है यार, थोड़ी आफत पड़ी रही थी, पैसा दी दो यार।" तो दा, दुवा, पैसा भी दुवा। अरे, जब तक कोई को मोबाइल आई जाए, तो कोई रिश्तेदार का वहाँ जानो है, तो कोई वहाँ जानो है, तो कोई, मतलब, जीवन में समझदार होणो, दूसरा की सुणनो, अपना पग पर पत्थर पटकनो। तो बंदा ने 10 साल की रिसर्च करी कि इन सब से कैसे निजात पाई सकता है, इनी बीमारी को कई अंत है। तो आखिरी में है नी, लोग के कि जहाँ चाह वहाँ राह, मुश्किल से मुश्किल समय भी टल सकता है, अगर तुम अच्छे और सच्चे मन से प्रयास करो। तो म्हारे तो एक ही बात सूझी दादा, दो उपाय करया ने दो महीना हुई गया है, मतलब सुख चैन से जिंदगी चली रही है। एक तो अपन ने सवेर की घरे चाय पीणू छोड़ दी कि पावणा पुवणी जावा तो वहाँ पिया, भले वहाँ एक कप ज्यादा पी ला। हाँ, घर की चाय छोड़ दी तो एक तो वा ट्रिन ट्रिन ने दफोर तक का भी काम खत्म हुई गया। ने डॉक्टर ने अपने की दी कि सवेरा सवेरे घूमया फिरया करो, तो बंदो तो घूमवा जाए 5:30 बजे को, तो 9:30-10 बजे हूँ, जब तक तो घर का आधा काम निमटी जाए। एक वा टेंशन खत्म। अब बची बाकी सबकी सुणने की, तो भगवान जाने वाले, तम समझी सकता हो, म्हारे कई एकदम से कई मालूम कई हुआ, ऊंचो सुनाना मंडी गयो। मतलब कोई धीरे बोले तो म्हारे सुनाय नी। अब वी म्हारे कई काम बताए तो सब गजे गजे इन काम बतावा। जैसे वो लाड़ी, "आज खेत आड़ी जाओगा कई?" तो म्हारे फिर भी कम सुनाए। "अरे, खेत आड़ी जाओगा कई?" दो तीन बार आवाज देन, फिर वो उनके देरानी जेठानी के कही, "इनके खेते जाना कहना से तो अच्छो है कि हूँ चली जाऊँ।" अन म्हार सुनाय नहीं, तम समझी गया नी? हाँ, हाँ। अने भगवान, ऐसे जो डोकरा डोकरी का कमरा में भी जाऊँ तो मैंने भी डोकरो आया आवाज दे, "कारे वहाँ गयो कि नी मकोड़े बैठने?" हाँ, कहे? तीन चार बार कहे भी न, फिर माँ मम्मी के की, "देख, तू बात कर, इससे माँ बाप से बात नहीं हुई।" तड़ला तड़ला खींचे जाए उनका। आठ चार दिन सबने प्रयास करियो न, फिर आनंद के क्यो कि कल ली जा रहा अस्पताल में, ली जा, नहीं तो यो घर भर का को औंधा कर देगो। वो भी ली गयो अपने अस्पताल। "डॉक्टर साहब, दादा के सुनाई नहीं यार।" डॉक्टर साहब ने कहा कि कब से नहीं सुनाता है? उनके, हाँ। अरे डॉक्टर साहब ने कहा, "अरे सुनाई कम देना कब से हो गया है?" तो उनके, हाँ। डॉक्टर साहब ने और क्यो, "अरे मैं बोल रहा हूँ तो कुछ सुनाई दे रहा है?" उनके, हाँ। डॉक्टर साहब ने पाँच छः गोली लिखी थी। अरे के का बाप को नहीं सुनाया भाई। भैयो गोली लीन गयो, गोली देवे थी हमारे मेडिकल स्टोर पर। मन सगली गोली ना हेड़ ली ना पन्ना में से, अन गयो तो गाय के लाके। अब मारे कोई कई काम नहीं बतावे। मतलब अब तो है नी, राम नाम भजो ना, अपने जितरो जमे, अपना जितरो बने, इतरो काम करना। कद तक सुनो यार। आप सबके इंदर पटेल को प्यार भरो प्रणाम। जय श्री राम।